'Iorana kōrua ta'ato'a. ¿Pē hē kōrua? Muy buenas tardes, querido público. ¿Cómo están? ¿Estamos activos? ¿Descansamos? Tuvimos un día largo ayer, hoy también, pero la fiesta continúa. Entramos a tierra derecha, así que aprovechen cada minuto. Aprovechemos de bailar, de cantar, de aprender. 'Iorana te mau hua'ai o te kāiŋa. He māuru-uru haka 'ou atu kōrua ta'ato'a o te rava mai i te mahana nei ko 'aŋarinā, 'i te hitu pō nei o Tāpati Rapa Nui 2026, mo 'arearea, mo koa, mo hokorua i te kōrua ŋā poki 'e i te kōrua hua'ai 'i te mahana nehe-nehe nei ko 'aŋarinā. La Tāpati, familia, no es solo una fiesta, es un acto de continuidad. Es la manera en que decimos una y otra vez que nuestra lengua sigue viva, que nuestras historias siguen siendo contadas y que nosotros, nuestros cuerpos, siguen expresando lo que somos. En esta séptima noche honramos a las familias de Rapa Nui, a los niños que aprenden mirando y a los jóvenes que entregan toda su energía y creatividad, a los mayores que resguardan el conocimiento y nos recuerdan siempre de dónde venimos. 'Iorana ki kuā koro, kuā nua, 'i te pō nei ko 'aŋarinā. Māuru-uru kōrua ta'ato'a i hokorua mai ena paurō te pō 'i Tāpati Rapa Nui nei. Pē ira he kī atu, māuru-uru ki te nu'u ta'ato'a ena e 'a'ati mai ena paurō te mahana, e va'ai mai ena i te rāua pūai, i te rāua haka kē, i te rāua ito-ito, e hā'ū'ū ena ki te ŋā uka nehe-nehe nei e rua o te Tāpati Rapa Nui nei. Māuru-uru kōrua ta'ato'a. 'E haŋa tako'a ai 'aŋarinā mo 'aroha ki te mātou auspiciador o te pō nei, he ENAP. Fuerte aplauso para ENAP, nuestro auspiciador oficial de esta séptima noche de Tāpati Rapa Nui, quienes nos acompañarán hoy. 'E haŋa tako'a ai 'aŋarinā mo ha'amata o te pō nehe-nehe nei. He rao mai ki ruŋa nei te taure'a-re'a e tahi o te kāiŋa, e haŋa mo hīmene mai ki a tātou mo haka koa 'iti-'iti 'i te ha'amata nei o te pō nei. A ia ko Lonti Paoa. Vamos a dejar ahora como primera presentación de esta noche a un gran artista, a un gran artista de nuestro pueblo, muy conocido por todos los Rapa Nui. Dejamos en este escenario a Lonti Paoa y su música. Fuerte el aplauso para él. Hei a Turuha, rā 'ā nui te hua'ai ta'ato'a o te kāiŋa, i a mātou he haka take'a atu, ararua tō'oku nā ŋā taina nei, i te me'e hīmene o mātou, hai haŋa, hai here, mo kōrua ta'ato'a. Muy buenas tardes a todo el público presente. Ahora les vamos a compartir un poquito de música rapa nui junto a mis hermanos aquí, con mucho cariño y afecto para cada uno de ustedes. Esperamos que lo disfruten. Māuru-uru. 'ana o te manu e 'ai ruŋa i te pipi o reko. Ko nui-nui a te tumu miro Tahiti, tū puaki atu ena. 'Aora ke 'ō e haka pava iti mai nei. Ko nui-nui a te tumu miro Tahiti, tū puaki atu ena. 'Aora ke 'ō e haka pava iti mai nei. E ko te ahu, ko te 'anakio, e ko te hare paeŋa, e ono a kare mai era e te tupuna. Ko te ahu, ko te 'anakio, e ko te hare paeŋa, e ono a kare mai era e te tupuna. Hai! Mai mātua 'ana au i noho e u'i atu ai. Tu'u nehe-nehe ena i tu'u uku puhi-puhi ere. Ko titi-titi a te mana la'i, e pē ira te hare moa. Ko tau tahi 'ana o te manu e 'ai ruŋa i te pipi o reko. Ko nui-nui a te tumu miro Tahiti, tū puaki atu ena. 'Aora ke 'ō e haka pava iti mai nei. Ko nui-nui a te tumu miro Tahiti, tū puaki atu ena. 'Aora ke 'ō e haka pava iti mai nei. E ko te ahu, ko te 'anakio, e ko te hare paeŋa, e ono a kare mai era e te tupuna. E ko te ahu, ko te 'anakio, e ko te hare paeŋa, e ono a kare mai era e te tupuna. Hai! Māuru-uru. E te hua'ai, i te hora nei haka taŋi atu mātou e tahi hīmene o te kope mā'ohi pa'i o te kāiŋa, ko Tío Nato Atan, ko oho 'ā a ia, mo tō'ona hua'ai ta'ato'a, hai haŋa, hai here. Ahora vamos a compartirle una canción de un gran artista que nos ha dejado el año pasado, Tío Nato Atan. Hai māhatu mo tō'ona hua'ai. Vamos con esas palmas, público. ¡Hey! Hai māhatu. Ko noho a te tokerau, ko hoa mai 'ana te kūae. E ko ha'uru a te vaikava ē, 'iorana koe. Te matu'a ē, 'iorana koe. 'I vai tō iri to'u kāiŋa, kāiŋa ko Huera 'e te Pikano, 'ina o here hui a au. 'Iti-'iti nō 'ana, i e take'a era a au i a koe, e aruke 'ana i te iŋo-iŋo mai roto i te mā'ea. Taha-taha tai, 'i vai tō iri to'u kāiŋa, kāiŋa ko Huera 'e te Pikano, 'ina o here hui a au. 'Iti-'iti nō 'ana, i e take'a era a au i a koe, e aruke 'ana i te iŋo-iŋo mai roto i te mā'ea. Taha-taha tai, e mai roto i te mā'ea. Taha-taha tai. Ko noho a te tokerau, ko hoa mai 'ana te kūae. E ko ha'uru a te vaikava ē, 'iorana koe. Te matu'a ē, 'iorana koe. 'I vai tō iri to'u kāiŋa, kāiŋa ko Huera 'e te Pikano, 'ina o here hui a au. 'Iti-'iti nō 'ana, i e take'a era a au i a koe, e aruke 'ana i te iŋo-iŋo mai roto i te mā'ea. Taha-taha tai, 'i vai tō iri to'u kāiŋa, kāiŋa ko Huera 'e te Pikano, 'ina o here hui a au. 'Iti-'iti nō 'ana, i e take'a era a au i a koe, e aruke 'ana i te iŋo-iŋo mai roto i te mā'ea. Taha-taha tai, e mai roto i te mā'ea. Taha-taha tai. Māuru-uru. La siguiente canción también son muchas dedicatorias. Va especialmente dedicada a una gran persona, familiar nuestro, por supuesto, que lo conocen todos en Rapa Nui, para Ricardo Tepihi Pont, más conocido como el Chori, la mejor pieza, que ahora descansa en paz, con mucho cariño para él, para toda su familia. Ki a koe, Tía Harini ē, ki a koe, Koro Kuri ē, hai haŋa, hai māhatu, ana ai nā kōrua e māta'i-ta'i mai ena i te kona hare ena. Kē nā, ara-ara mai koe. Māhatu hai haŋa ki a koe, hoa ē, 'i ruŋa i te raŋi. I rahi rō 'ana te 'ui e teka ena 'i roto i te mana'u. Vahe rahi ena o te hetu'u, e pura-pura ena i te pō, 'ati nō hoki 'ina. 'Ina he rava'a mai e tahi paho mo mo'i te maiau. He aha rā te me'e nei a au e ŋaro 'ā nei, ko haŋuku oho 'ana, ko ra'iti, ko ra'iti nō. E nui-nui e oho mai nei 'i roto i te hakari. E tahi paho mo mo'i te maiau. He aha rā te me'e nei a au e ŋaro 'ā nei, ko haŋuku oho 'ana, ko ra'iti, ko ra'iti nō. E pūai e oho mai nei 'i roto i te hakari. E pūai e oho mai nei 'i roto i te hakari. I rahi rō 'ana te 'ui e teka ena 'i roto i te mana'u. Vahe rahi ena o te hetu'u, e pura-pura ena 'i te pō, 'ati nō hoki 'ina. 'Ina he rava'a mai e tahi paho mo mo'i te maiau. He aha rā te me'e nei a au e ŋaro 'ā nei, ko haŋuku oho 'ana, ko ra'iti, ko ra'iti nō. E nui-nui e oho mai nei 'i roto i te hakari. E tahi paho mo mo'i te maiau. He aha rā te me'e nei a au e ŋaro 'ā nei, ko haŋuku oho 'ana, ko ra'iti, ko ra'iti nō. E pūai e oho mai nei 'i roto i te hakari. E pūai e oho mai nei 'i roto i te hakari. Fuerte aplauso, por favor, a nuestra hermosa bailarina, Kena Tea. E tahi paho mo mo'i te maiau. He aha rā te me'e nei a au e ŋaro 'ā nei, ko haŋuku oho 'ana, ko ra'iti, ko ra'iti nō. Tui te hakari, e pūai i oho mai nei. Tui te hakari. Māuru-uru kē, māuru-uru. Público presente, por supuesto, ahora les tenía una sorpresa. Quisiera invitar a un gran artista rapa nui, para mí uno de mis mejores amigos musicales de toda la vida, que ha vivido muchos años afuera y después de tanto tiempo ha querido estar presente y compartirle bellas músicas y mucha sorpresa que les tiene. Por favor, un fuerte aplauso para Tero Hawa. Taina, ke'o-ke'o mai koe. Antes que saliera el sol, te vi salir de casa y sin decirme nada te fuiste de aquí. Ahora ha pasado largo tiempo, no supe más de ti. Logré calmar mi llanto hasta que te vi en manos de otro corazón que llena ya tu vida entera. Y viniste a mí como si nada pasara, me cambiaste por otro. No te burles más, ay, para ser fiel a este corazón que llora. Llora y es por ti, al saber lo que es vivir sin tu amor, sin tu calor. No quisiera estar sin ti, ya lo comprendí, debo solo ahora seguir. Hola, ¿qué tal te va? ¿Cómo ha sido tu vida después de tanto tiempo? Ay, me dijiste tú, yo bien estoy perfecto. ¿Qué más te puedo decir? Aquí sobreviviendo hasta que te vi en manos de otro corazón que llena ya tu vida entera, entera. Vienes hacia mí como si nada pasara, me cambias por otro, por otro. No te vuelves más, hay por qué hacer sufrir a este corazón que llora, que llora. Llora es por ti, ya sabe lo que es vivir sin tu amor, sin tu calor, amor. Quisiera estar sin ti, pero ya lo comprendí. te kī-kī rapa nei. 'O, 'i te vaikava e te tokerau o te kona nei, ko 'ō'one atu 'ā, 'e ko te roa-roa. 'O, 'i te mahana, 'o, 'i te mahana o te teka-teka nei ki tō'oku ai, 'e ko te roa-roa. 'O, 'i te mahana, 'o, 'i te mahana o te teka-teka nei ki tō'oku ai, 'e ko haŋa 'ana a au mo haka kore i te poŋe, mo haka kore i te tatake, 'e i te rava 'ino, te rava au i kī mai, e te nu'u kē o te motu nei, 'e i te rava 'ino, i te rava au i kī mai, e te nu'u kē o te motu nei ē. Ki te kī-kī rapa nui o te mo'o'i, ki te kī-kī rapa nui, 'e ki te kāiŋa o te tupuna. Ki te kī-kī rapa nui, 'e ki te kāiŋa o te 'a'amu, 'e o te haka ara. Ki te kī-kī rapa nui. Haŋa 'ana a au mo hoki ki tō'oku kāiŋa, haŋa 'ana a au mo ha'ere va'e a te ara, mo haka tupu 'ā ki tō'oku repaoa, mo haka tupu 'ā ki tō'oku ai, mo haka tupu 'ā ki a au, ki tō'oku repaoa ē, mo haka tupu 'ā ki tō'oku ai. Ko rahi 'ā te mana'u, ko rahi 'ā te 'ori iŋa, ko rahi 'ā te matari, tō'oku nō iŋa 'i te kona nei. Ko rahi 'ā te mana'u, ko Māuru-uru. Quisiera invitar esta noche y agradecer a todos ustedes, mau mahiŋo o te kāiŋa, māuru-uru. Invitar a este escenario a parte de mi familia, Haoa, a que me acompañen en estos últimos dos temas para bailar y compartir con nosotros. Un aplauso para ellas. Tuena Rapa Nui, tuena Europa. Y aún así te siento cerca, no estás sola. Tu voz en el mar, tu risa en el viento, te extraño lento, te extraño adentro. Si cada noche pienso en ti, se me calma el corazón. Taina, hoy te extraño, mi amor no tiene límite. De Europa a Rapa Nui, te extraño, te amo más. Taina, hoy te extraño, mi amor no tiene límite. De Europa a Rapa Nui, te extraño, te amo más. Hey. Sintiendo el frío, mm, me acuerdo de ti. Cuando sonrío, mm, también es por ti. No digo mucho, no hace falta. Tú ya lo sabes, te llevo a fuego dentro de mí. Mírame en el mar, si alguna vez te pesa el día, Taina, no te quiero más. Mi amor es tan sincero, de Europa a Rapa Nui, te extraño, te amo más. Si me escuchas, aquí estoy. Si me sientes, soy yo. De Europa a Rapa Nui, te extraño, te amo más. Na, na, na. Taina, hoy te extraño, mi amor es tan sincero. De Europa a Rapa Nui, te extraño, te amo más. Māuru-uru. Ya koe Rapa Nui ē, pa iŋa tini o te moana, e piri era o te rā. Mai te motu nei, a au ana u'i atu i tō ma'uŋa. E haka ruŋa nui ena i a koe i te mā'ea, e haka hauha'a ena i a koe, e ko te ora, ko te ora 'ō. E piri mai 'ō'ou e te taina ē, e ko te ora 'ō. I ha'ere va'i, ko te ora 'ō. Noho atu ena 'i ruŋa i tō'oku henua, e ko te ora 'ō. 'Ō, 'ō, 'ō. I a koe Rapa Nui ē, vāeŋa tini o te moana, e piri era o te rā. Mai ruŋa i te motu nei a au ana u'i atu i tō ma'uŋa. Haka ruŋa nui ena i a koe i te mā'ea, e haka hauha'a ena i a koe, e ko te ora, ko te ora 'ō. E piri mai 'ō'ou e te taina ē, e ko te ora 'ō. I ha'ere va'i, ko te ora, ko te ora 'ō i a au. Noho atu ena 'i, i tō'oku henua, e ko te ora 'ō. 'Ō, 'ō, 'ō. Ko te ora, ko te ora 'ō e te taina ē. Ia, koe te taina ē. E, koe poki tahi. Māuru-uru. E te hua'ai, māuru-uru kōrua ta'ato'a. Noho riva-riva, muchas gracias a todo el público presente. 'Iorana kōrua ta'ato'a. Hai mahatu. Rotu-rotu pūai mai kōrua ki a Lonti Paoa. Fuerte el aplauso, familia, para estos artistas tremendos. Fuerte el aplauso para la producción que nos deleita con tan grandes talentos en este escenario, en esta Tāpati Rapa Nui. Good night, everyone. Welcome tonight to this seventh night of the Tāpati Rapa Nui Festival 2026. Māuru-uru ki a rāua, ki te ŋā taure'a-re'a nei i hīmene mai nei 'i pō nei mo tātou ta'ato'a, 'e pē ira ki te ŋā uka nehe-nehe nei o muri i hokorua nei, i haka koa mai ena i a tātou hai 'ori nehe-nehe. Māuru-uru ki a rāua ta'ato'a. Tomi, ¿pē hē koe? Peti e tahi, māuru-uru. ¿Koe? Riva-riva au, riva-riva. Ko pe'a tō'oku koa 'i te pō nei. Estamos igual. Es un placer estar aquí en este escenario junto a todos ustedes. ¿Cómo están, querido público? No se escucha aún. ¿Cómo estamos atrás? 'Iorana kōrua, bienvenidos a disfrutar de esta séptima noche de Tāpati Rapa Nui. Y queremos saludar esta gran noche al señor presidente del Mau Hatu, don Carlos Edmunds Paoa. Saludamos al diputado de la República, Hotuiti Teao Drago. También queremos saludar a nuestros consejeros regionales, a Sabrina Tuki Pont y Francisco Haoa Hotus. Enviamos también un caluroso y cariñoso saludo a nuestra tāvana, alcaldesa Elizabeth Arévalo Pakarati. 'Iorana koe. Junto a ella, a su honorable concejo municipal, a Tu'u Maheke Durán Veriveri, a Moiko Jara Pate, a Ivonne Nahoe Zamora, a Javiera Hucke Lira, a don Ricardo Espinosa y a Simón Riroroko Campos. Un fuerte aplauso para todos ellos que nos acompañan esta hermosa noche. Y también queremos saludar a nuestros representantes del pueblo Rapa Nui, comisionados Codeipa, 'iorana kōrua ta'ato'a. También queremos saludar a nuestros comisionados Comunidad Indígena Ma'u Henua, 'iorana kōrua. Y a Koro Nui o te Vaikava, 'iorana kōrua ta'ato'a. Fuerte el aplauso para todos ellos, para todos ustedes también que nos acompañan en esta linda noche. Queremos saludar con especial cariño a todas las reinas que han estado en este escenario a lo largo del tiempo. Junto con ello, a la última reina de la Tāpati Rapa Nui 2025, Pua Tiveka Tuki Hey. Y saludamos a las autoridades civiles, militares, de orden público y eclesiásticas que nos acompañan cada noche, 'iorana kōrua. Y junto con ello queremos saludar muy afectuosamente a todo nuestro público presente que cada noche nos acompaña en esta gran Fiesta Tāpati Rapa Nui 2026. 'Iorana kōrua ta'ato'a. Así es. El gran motor de nuestra fiesta. Junto con ello, a nuestras uka de este año, Heilani, junto a Heremeta y todas sus familias que las apoyan y que están con ellas a lo largo de toda esta preparación y esta fiesta. Queremos saludar finalmente a todos quienes nos visitan y nos acompañan a través de nuestras plataformas de streaming, en nuestro canal de YouTube, en Municipalidad de Rapa Nui. Fuerte aplauso para ellos. Acompáñenos desde todos lados. Y saludo también muy importante a la Corporación de Arte y Cultura Hare Peu Tupuna. Presidenta Elizabeth Arévalo Pakarati, 'iorana koe. Vicepresidenta Antonia Ika Pakarati. Secretaria Uri Avaka Teao. Tesorera Moana Teao Lucero. Directores Sebastián Paoa Águila y Julio Hotu Salinas. 'Iorana kōrua ta'ato'a. Un fuerte aplauso para todos ellos. Vamos a continuar con esta fiesta. Tenemos a nuestro equipo de producción ordenando toda esta pista de baile, de aprendizaje, de tradiciones. Vamos a primeramente dejarlos con una pequeña cápsula de presentación para dejar el escenario listo para la próxima competencia de esta noche. Pē ira, 'i te hora nei, he haka rē atu e tahi te ata o te Tāpati Rapa Nui mo māta'i-ta'i mai o kōrua, mo haka rito o te 'a'ati o te pō nehe-nehe nei ko 'aŋarinā. Ka ora 'ana e te tupuna 'i ruŋa i te mā'ea o Rapa Nui. Ta'e nō hai toki i tarai ai, hai vai tako'a i aŋa ai, hai turu-turu iŋa era paurō te mahana, e kimi e oho era i tō'ona ara. He raŋa, he turu te vai, he ava te henua. Ta'e 'ō mo ha'ata'a i te taŋata, mo 'āmui, mo haka piri e tahi mau nō kāiŋa. Ko Ava Raŋa Uka 'a Toroke Hau. He kona vai raŋa era, mai ira i 'ite ai e tātou pē hē ana aŋa mo te riva-riva o te ta'ato'a. E haka mana'u mai ena te ora ra'a o te taŋata hai here o te ta'ato'a. 'I 'aŋarinā te kī o Ava Raŋa Uka 'a Toroke Hau, ka hāpa'o te kōrua vai. Vai ena hai ia e ora ena te tātou taŋata, 'e te tātou haka tere iŋa pē mu'a ka oho ena. 'I te ta'u haka 'ou nei 'i Rapa Nui, he riro haka 'ou tātou pa he tiare 'ūa'a 'i te kona paka-paka. E pohe rō 'ana ki te vai, e ro-roa rō 'ā te aka, e 'a'aru hio-hio rō 'ana 'i ruŋa i te 'ō'one. E haka uhu e kimi 'ana hai vai pūai, hora ena pa'i, e paka-paka e ŋa'aha ena te henua. Pē ira tako'a e topa ena ki ruŋa i tō tātou mana'u. Pē nei te tātou tupuna i kī ai: 'i roto i te vai te tātou 'a'amu 'e te tātou ora iŋa pa he taŋata. 'E hora nei mo tātou e haka mana'u haka 'ou te mātāmu'a. Māuru-uru o te tiaki 'iti-'iti mai kōrua mo haka makenu mo oho i te 'a'ati o te pō nei. Muchas gracias por la espera, por la paciencia. Esta noche recién comienza. Y antes de continuar, tenemos algunos cómputos, tenemos alguna información relevante que contarles. ¿No es así, Kava? Pē ira, Tomi, he aŋa. Comenzamos con Tau'a Rapa Nui, Taŋa 'Āpī Ŋā Vi'e. Primer lugar, Eva Tekena Pakomio, representando a Heremeta. Segundo lugar, Haŋa Rahi Mikaela Tuki, representando a Heremeta. Tercer lugar, Haukena Mella Ika, representando a Heremeta. Cuarto lugar, Kamiuka Tuki Zúñiga, representando a Heremeta. Y quinto lugar, Kari Hito Rapu, representando a Heilani. Recordando que estos son los lugares obtenidos en la competencia de Tau'a Rapa Nui. Para conocimiento de todos ustedes, tenemos a los más pequeños, a los adultos y a los pa'ari. En este caso, la categoría de Taŋa 'Āpī en varones. Tenemos al quinto lugar, Ma'ara Nui Enrit Pakomio, para Heilani. En el cuarto lugar tenemos a Heimana Tuki Teave, para Heilani. En el tercer lugar tenemos a Manaroa Rapu, para Heilani. En el segundo lugar de esta competencia, taŋa 'āpī, tenemos a Tainui One Pakomio, para Heremeta. Y en el primer lugar de esta categoría tenemos a Ahiraŋi Pakomio, para Heremeta. Fuerte el aplauso para los más jóvenes que nos dejan toda su destreza en la competencia más difícil de esta Tāpati. Y continuando con Tau'a Rapa Nui, pa'ari damas. Quinto lugar, Mari Yolinda Tai'a'apu, representando a Heilani. Cuarto lugar, Haukena Pakomio Atán, representando a Heilani. Tercer lugar, Waitiare Kaltenegger Ika, representando a Heremeta. Segundo lugar, Matarena León Pakarati, representando a Heremeta. Y primer lugar, Pomaré Tepano, representando a Heilani. Fuerte aplauso para ellas. Y tenemos en la categoría pa'ari para varones, en el quinto lugar, a Ataraŋi Pakomio Gazitúa para Heilani. Tenemos en el cuarto lugar a Pedro Hotoari Faúndez Pakarati para Heremeta. En el tercer lugar tenemos a Joseph Belisario Schmidt Rapu para Heremeta. En el segundo puesto de la categoría pa'ari para varones tenemos a Miguel Ángel León Pakarati para Heremeta. Y en el primer lugar de esta categoría tenemos a Haumaka Nui Pakarati León para Heremeta. Un fuerte aplauso para ellos. Y continuando con Tau'a Rapa Nui, mā'ori damas. Quinto lugar, María Pakomio Pakarati, representando a Heilani. Cuarto lugar, Viviana Olivares Cortés, Heilani. Tercer lugar, Elena Noelia Veri Veri Durán, Heilani. Daniela Fingerhut, representando a Heilani, segundo lugar. Y primer lugar, Lorena Hidalgo Gaete, representando a Heremeta. Y finalmente, en la categoría mā'ori para varones, tenemos en el quinto lugar a Lorenzo Meamea Haoa Tuki. En el cuarto lugar, a Pedro Julio Tepano Pakarati. En el tercer lugar, a Felipe Andrés Rojas Araya. En el segundo lugar, a Rafael Jovino Tuki. Y en el primer lugar, para la categoría mā'ori, tenemos a Cristian Veri Veri Durán. Fuerte aplauso para ellos y todo lo que nos dejan en esta tan linda competencia. Te rāua pūai, te rāua haka kē i 'ā'ati mai ai i te Tau'a Rapa Nui nei. Nehe-nehe te 'ā'ati nei i aŋa ai i te mahana ra'e era o Tāpati Rapa Nui. Hora nei he rā o tātou ki te rua 'ā'ati. 'Ā'ati haka 'ou e tahi o tātou o te Rapa Nui, e 'a'amu ena, e pāta'u-ta'u ena hai hau. Hai rauhuru rāve'a e aŋa ena hai hau, he 'a'amu tātou, he pāta'u-ta'u tātou i te haka tere haŋa o te kāiŋa, i te tere haŋa o te vaka, i te huru o te noho iŋa tuai, he 'a'amu he oho pē ira a roto i te kori, a roto i te hāpī ki te tētahi, ki te ŋā poki, ki te taŋa 'āpī 'e ki te pa'ari. La competencia de kai-kai. El kai-kai es un arte ancestral donde las manos y la palabra dan forma a la memoria del pueblo Rapa Nui. Cada figura transmite historias, saberes y tradiciones, uniendo generaciones a través del juego, la enseñanza y la oralidad. Identidad viva que se comparte y se preserva en el tiempo. Y queremos comenzar saludando a nuestros jurados de esta noche para evaluar kai-kai. Rafaela Riroroko Pakarati. Rafaela, descendiente del linaje Pakarati, maestra y precursora de la tradición del kai-kai. Maestra artesana, creadora de trajes y collares tradicionales, elaborados con materia prima de nuestro Rapa Nui. Un fuerte aplauso para ella. Segunda jurada de esta noche en kai-kai, Virginia Atán. Virginia, maestra de la lengua Rapa Nui, con amplia experiencia en la enseñanza del kai-kai. Un fuerte aplauso para ella. Y nuestra tercera jurada de esta noche, Gabriela Pakarati, destacada bailarina, representante activa de las expresiones tradicionales del tango, el kai-kai. Además, cuenta con más de 14 años de trayectoria, formando parte del conjunto Puku Raŋi Tea, donde ha desarrollado un profundo compromiso con la danza y la transmisión cultural. 'Iorana kōrua ta'ato'a 'i te pō nehe-nehe nei ko 'aŋarīnā. Vamos a comenzar primeramente con nuestras candidatas. Así es. ¿Quieres presentarla tú, Cabo? Y dejamos en este escenario a la primera uka en competencia, Heremeta Teao Manutomatoma. Pō nui kōrua ta'ato'a, ko au nei ko Heremeta. 'I 'aŋarīnā a au he mahia atu ki a kōrua ta'ato'a e tahi kai-kai. Te 'īŋoa o te kai-kai nei, ko Pua te Ohe-ohe. Tō'oku kai-kai e ha'aura'a rō 'ā te hora era o Tuki Haka Hevari ka pāta'u-ta'u era ki te vave, mo hati o te vave, mo 'akui te 'aito haka nini, 'o tu'u rō ki Haŋa Rio-rio ki te rē. ¿'Ite 'ā kōrua ko ai a Tuki Haka Hevari? A Tuki Haka Hevari he taŋata mana o te henua nei, he 'aito mau o te haka ŋaru. 'I te hora nei he uru au i te kai-kai. He popo au i te kai-kai. He haka hiti atu au i te kai-kai. 'E he pāta'u-ta'u atu au i te kai-kai nei. E Pua, e Pua te ohe-ohe, e Pua te nanaia, e tama te ra'ā, hiro raŋi paku-paku, rua hiena, hati mai, hati, hati pū. E Pua, e Pua te ohe-ohe, e Pua te nanaia, e tama te ra'ā, hiro raŋi paku-paku, rua hiena, hati mai ena, hati, hati pū. Te 'īŋoa o te kai-kai nei, ko Pua te Ohe-ohe. Mao 'ā tō'oku kai-kai. Māuru-uru. Māuru-uru ki a Heremeta, rotu-rotu pūai mai kōrua ki te uka nei i pāta'u-ta'u mai nei tā'ana kai-kai. Fuerte el aplauso para Heremeta y la primera participación de la competencia de kai-kai esta noche. Seguimos. Y tenemos a la siguiente participante. Dejamos en este escenario la participación de Heilani Hito Rapu. Fuerte el aplauso para ella. Pō nui te mau pukuraŋa o te kāiŋa nei. Ko au nei ko Heilani Hito Rapu. He 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei ko Tavake. He ha'aura'a o tā'aku kai-kai nei, 'i mu'a 'ā e ai rō 'ā te ŋoŋoro nui-nui, te 'īŋoa ko Hami Mea Tavake 'e ko Taŋata Tu'a o te Ohiro. 'I ŋoŋoro e aŋa era 'i te Poko Uri a Haumaka, 'i te 'ōpata era ko te Ohiro. Muy buenas tardes, público presente. Mi nombre es Heilani Hito Rapu y esta noche yo les voy a presentar mi kai-kai llamado Tavake. Su explicación consiste en dos clanes, uno de nombre Taŋata Tu'a o te Ohiro y el otro Hami Mea Tavake, quienes realizaban una fiesta en el acantilado de Oroŋo. Te hora nei he uru atu a au i tā'aku kai-kai nei. Haka hiti i tā'aku kai-kai nei. 'I te hora nei he pāta'u-ta'u atu a au i tā'aku kai-kai nei. Ka memea nō to koro hami mea tavake 'i tu'a e ka 'ū'ū 'ino. To koro taŋata 'i tu'a i te Ohiro, rava taŋi nō māhaki te makohe. Ka riti te hupe'e o te kukuru toua, e vepe-pepe-pe'a, 'ura Motu Nui. Ka kai to koro pera, ka kai to koro pera. E toru aŋera, e toru aŋera. Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe, papa rona rake-rake, va'e pau ē ki tā'aku pāpaku. He 'uha kurī, he papa kurī, 'uha mea 'iti-'iti to te hātaua. He nau-nau nō ta Puku Nau-nau. He 'ōroŋo nō ta 'Ōroŋo-roŋo. He retu nō ta tū hatu retu. He tahoŋa nō ta Puku Tahoŋa. He kia-kia nō ta Puku Kia-kia. To koro vaka tere, ko haho ko vai vaka. To koro paoa mau, ko vai paoa-oa. To koro toa rei, ko te ŋa'atu a Huri Reŋa. Ka huhuti to koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. To koro papa hiki kauŋa, ko ruŋa papa rona. To koro manu ma'u, ko te vai hopu manu. Ta nua heke to'o, ko haho ko koro heke. Tā Nua hetuke tunu, ko Vai Hetuke Tunu. Tā Nua kūmara keri, ko te pua a Huri Reŋa. Tā Nua 'umu kā, ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Ka memea nō to Koro hami mea, tavake 'i tu'a ē. Ka 'u'uri nō to Koro taŋata 'i tu'a 'i te Ohiro. Rava taŋi nō māhaki te makohe. Ka riti te hupe'e o te kukuru toua, eve pepepepe a Ure a Motu Nui. Ka kai to Koro pera, ka kai to Koro pera, e toru 'aŋera, e toru 'aŋera. Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe, papa rona rake-rake. Va'e pau ē ki tā'aku pāpaku. He 'uha kurī, he papa kurī, 'uha mea 'iti-'iti tō te hātaua. He nau-nau nō tā Puku Nau-nau. He 'ōroŋo nō tā 'Ōroŋo-roŋo. He retu nō tā Hatu-hatu Retu. He tahoŋa nō tā Puku Tahoŋa. He kia-kia nō tā Puku Kia-kia. To Koro vaka tere, ko haho ko Vai Vaka. To Koro paoa ma'u, ko Vai Paoa Oa. To Koro toa rei, ko te ŋa'atu a Huri Reŋa. Ka huhuti. To Koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. To Koro papahiki kauŋa, ko ruŋa ko Papa Rona. To Koro manu ma'u, ko te Vai Hopu Manu. Tā Nua heke to'o, ko haho ko Koro Heke. Tā Nua hetuke tunu, ko Vai Hetuke Tunu. Tā Nua kūmara keri, ko te pua a Huri Reŋa. Tā Nua 'umu kā, ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Maua to kai-kai. 'Iorana. Māuru-uru. Māuru-uru, Heilani. Fuerte aplauso para la presentación de Heilani. Māuru-uru. Y con ella cerramos la participación de ambas candidatas en esta competencia de kai-kai, dando inicio a los participantes que van a representar a cada una de ellas. Tenemos el kai-kai y las bases de esta competencia. El kai-kai debe ser explicado en idioma rapanui y una reseña en español. Se considerará una etapa para esta competencia, es decir, solo hoy. Cada competidor tendrá un total de 5 minutos máximo para su participación, entre su presentación, nombre y reseña de la historia y ejecución completa del kai-kai. Y dando comienzo a esta competencia, tenemos a Frasia Riroroko Pakarati, representando a Heremeta. Fuerte el aplauso para ella. E ŋaro'a rō 'ā kōrua? 'Iorana kōrua. 'Ī au he uru i tā'aku kai-kai, te 'īŋoa ko 'Amo Moeŋa. Te hā'aura'a o tā'aku kai-kai nei ka uru atu ena, he taŋata e turu ai ki roto i te rano, to'o mai i tā'ana ŋa'atu mo hatu i te tā'ana moeŋa, 'e he oho toke mai i te kia-kia. Te nehe-nehe o te kai-kai nei, e toru kai-kai nei ka uru atu ena, e tahi nō 'a'amu. El nombre de mi kai-kai se llama 'Amo Moeŋa. Habla de un personaje que baja al interior del cráter a sacar ŋa'atu, que es la totora, para fabricar su alfombra, que se llama pe'ue, para ir a buscar el manu kia-kia. Y dice así. Kia tika kōrua i tā'aku taŋata, 'Amo Moeŋa roa-roa ē. Ki a ia te ahi tunu kia-kia, hāvea-vea, hiriŋa te manu. Kia tika kōrua i tā'aku taŋata, 'Amo Moeŋa roa-roa ē. Ki a ia te ahi tunu kia-kia, hāvea-vea, hiriŋa te manu. Ka tahi. Ha, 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 vere taku kākā vaina, vai ē te mā'ori ē. Ha, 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 vere taku kākā vaina, vai ē te mā'ori ē. Ka rua. Kia-kia, kia-kia, tari rau kūmara 'i te ehu-ehu, 'i te kāpua-pua. Kia-kia, kia-kia, tari rau kūmara 'i te ehu-ehu, 'i te kāpua-pua. Māuru-uru, maua. Māuru-uru Frasia o ta'a kai-kai i uru mai ena 'i te pō nei. Continuando con los participantes para Heremeta, démosle un fuerte aplauso a Basilio Tapia Pakarati. Pō nui te pā'iŋa 'ariki o Te Pito o te Henua. Pō nui te manuhiri. Pō nui koe māmā Isa ē. Hai mana ō'ou he eke haka'ou mai au ki ruŋa i te ahu nei mo pāta'u-ta'u i te kai-kai, te 'īŋoa ko Ure a Vai 'Anuhe. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, ko Ure he taŋata hōhonu 'i roto i te 'a'amu mātāmu'a. He poki a Vai 'Anuhe. He noho a Ure 'i ruŋa i te miro 'ō'one, e hīmene rō 'ā paurō te pō. I ŋaro'a era i te reka o tō'ona re'o e te rakutia e rua ko Kuha 'e ko Rati, he o'o te mana'u 'ino mo to'o i a 'Ure mo ma'u ki Hiva ki 'Ōvake-vake. 'I te hora nei, 'ī a au he uru atu i te kai-kai, 'e he hā'aura'a atu hai rua re'o mo aŋi-aŋi kōrua ta'ato'a. Muy buenas noches a todos, yo soy Pisi Mau. A continuación les voy a recitar un kai-kai llamado 'Ure a Vai 'Anuhe, que representa a un joven muy destacado dentro de nuestra tradición oral, el cual tenía una hermosa voz. Era tan hermosa su voz que logró captar la atención de dos espíritus en forma de mujer llamados Kuha y Rati, las cuales se enamoraron perdidamente de él con la intención de raptarlo y llevárselo hacia 'Ōvake-vake, que es el lugar donde residen estas entidades espirituales. 'Ī a au he popo atu i te kai-kai. 'Ī a au he haka hiti atu a au i te kai-kai, 'e he pāta'u-ta'u a au hai kūhane. E 'Ure a Vai 'Anuhe, kua aha kua tike'a koe e te rakutia mai Kuku Memea, e 'Ure e te repa ē. E 'Ure a Vai 'Anuhe, kua aha kua tike'a koe e te rakutia mai Kuku Memea, e 'Ure e te repa ē. Ko mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru ki a ia, māuru-uru Basilio ta'a kai-kai. Fuerte el aplauso para el Pisi Mau. Māuru-uru. 'I te hora nei he rao mai mo uru mai tā'ana kai-kai mo Heremeta, ko Haukena Mella Ika. Pō nui kōrua ta'ato'a. Tō'oku 'īŋoa ko Haukena Kimi 'Uira Mella Ika, o te mata he Miru, o te ure he Miru 'Ariki. A au he poki a Tiare Ika, makupuna Elena Ika Haoa, hinarere a Eliana Haoa Pakomio. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei ko Pīkea 'Uri. Te hā'aura'a o tā'aku kai-kai nei o ruŋa i te rū'au e tahi, tō'ona 'īŋoa ko Nuahine Pīkea 'Uri. A ia e noho era 'i te aro era o Pōike 'i roto i te 'ana e tahi. Tō'ona mana he ha'ariro i a ia pa he pīkea. E tahi mahana, he ŋaro'a e Pīkea 'Uri i te re'o taŋi o te poki e tahi, ko 'Ure a Oho Vehi 'Iti tō'ona 'īŋoa. Ko toke 'ā e te ŋā vārua nei e rua, ko Kava 'Aro, ko Kava Tu'a. He to'o mai he ma'u ki roto ki te 'ana e tahi 'i te 'ōpata era o Pōike, he hāŋai hai 'io-'io raŋi mo toke mai i tō'ona kūhane mo ma'u ki Hiva ki 'Ōvake-vake. He oho mai a Pīkea 'Uri ki roto ki te 'ana, he hāŋai hai kai i a 'Ure a Oho Vehi 'Iti, mo haka hoki ki tō'ona matu'a tane, ko 'Ure a Oho Vehi Nui tō'ona 'īŋoa. I tu'u era te ŋā vārua nei e rua ki roto ki te 'ana, he ha'ariro i a Pīkea 'Uri pa he pīkea, he piko 'i roto i te poko-poko. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka hā, ka rima i a poko-poko. Muy buenas noches a todos. Mi nombre es Haukena Kimi 'Uira Mella Ika, y esta noche les quiero recitar un kai-kai llamado Pīkea 'Uri. Este kai-kai cuenta la historia de una anciana llamada Nuahine Pīkea 'Uri, que su poder era transformarse en pīkea. Y esta anciana protegía y cuidaba a un joven llamado 'Ure a Oho Vehi 'Iti, que fue raptado por dos espíritus para robarse su espíritu. 'I te hora nei, he haka uru atu a au i tā'aku kai-kai. 'I te hora nei, he haka hiti atu a au i tā'aku kai-kai. Mo u'i kōrua 'i ruŋa i te kai-kai nei, e ai rō 'ā e rima poko-poko o te 'a'amu nei o Pīkea 'Uri. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka hā, ka rima poko-poko. 'I te hora nei, he pāta'u-ta'u atu a au i tā'aku kai-kai ko Pīkea 'Uri. Ka hao ē, ka hao ŋā 'ehe, ka hao te nuku-nuku, ko Kava 'Aro, ko Kava Tu'a. Ka kō, ka kō, 'Ure a Oho Vehi, ko hiku ka haki hia, e ŋā ihu more a pua ka tiki, e hia-hia pua mauku 'uta, e taŋi-taŋi pua mauku tai. Ka tahi, ka tahi i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka rua, ka rua i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka toru, ka toru i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka hā, ka hā i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka rima, ka rima i a poko-poko. Ka hao ē, ka hao ŋā 'ehe, ka hao te nuku-nuku, ko Kava 'Aro, ko Kava Tu'a. Ka kō, ka kō, 'Ure a Oho Vehi, ko hiku ka haki hia, e ŋā ihu more a pua ka tiki, e hia-hia pua mauku 'uta, e taŋi-taŋi pua mauku tai. Ka tahi, ka tahi a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka rua, ka rua i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka toru, ka toru i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka hā, ka hā i a poko-poko. Rupe koe, rupe koe, ka rima, ka rima i a poko-poko. Ko mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru ki a koe, Haukena. Fuerte el aplauso para Haukena y su presentación de esta noche. Para continuar con los participantes para Heremeta, tenemos a Tiare Pakarati Faúndez. Fuerte aplauso para ella. Pō nui kōrua ta'ato'a. Ko au nei ko Tiare Pakarati. 'I te pō nehe-nehe nei a au he uru i tā'aku kai-kai, te 'īŋoa ko Koro Rupa. Te hā'aura'a o tā'aku kai-kai nei, e rua hare koro 'i Mataveri o Tai. Te 'īŋoa ko Koro Rupa o te hare haka kata-kata, 'e ko Keremea o te hare haka rura-rura. 'I ira e hāpī era ki te ŋā poki mo o'o ki te 'a'ati o te taŋata manu. Muy buenas noches, mi nombre es Tiare Pakarati y esta noche voy a recitarles el kai-kai llamado Koro Rupa. Este kai-kai relata la historia sobre dos hare koro ubicados en el sector de Mataveri o Tai, llamado Koro Rupa o te hare haka kata-kata y Keremea o te hare haka rura-rura, en donde allí se les enseñaba a los niños las distintas destrezas culturales para prepararlos para la competencia del taŋata manu. 'I te hora nei, he uru atu a au i tā'aku kai-kai. He popo. 'I te hora nei, pāta'u-ta'u atu i tā'aku kai-kai, te 'īŋoa ko Koro Rupa. Koro Rupa o te hare haka kata-kata, Keremea o te hare haka rura-rura. Ka iri aŋe rā ki Rano Kau ki te ŋā'atu māhami reŋa-reŋa. Ka oka aŋe hau koka te koro tea, 'ākava te ruruki. Ka hopu aŋe a Hira 'a Moko, te kovare a Uka 'Ai-'ai. Ka hī aŋe Papa Maro i te mata māhore, ka hī aŋe Hate-hate te kahi riva a Tumu a Hoi. Ka kake aŋe Haŋa Piko te puke riva a Ure Haro-haro 'i Mā'ea Haro Repo. Ka tau aŋe ruhi pū te rei roa a taŋi te ŋae-ŋae, ka taŋi te ŋae-ŋae a Iri Ŋae-ŋae ki tā rutu-rutu, turu reko-reko ki raro ki te rano. Mata'u i a ruŋa a te hihi ē, e rima rotu-rotu ki te hope ki te tumu. Kai pahika 'i Ana Pahika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki o'e rake-rake a Iri Ŋae-ŋae, ki vai pike rā uri a Hei Para Aŋe te Hei Para Uhi. 'A'ati puha o Vaka Ta'e Mama, o Vai Na'areŋa, o Reŋa Reko-reko, e rua mōai a Hiti te Kio-kio, ko te tai ē a Hua Mahomea, ko te kō'iro a Mata Toki-toki, ko te kōreha a Viri-viri Ŋao. Ka hati te vave 'i Papa Hiro-hiro, ka ŋau te niuhi 'i Toka Mitiake, ka 'uri te vaka 'i te haka kāiŋa, ko ŋā kope a Ninihi, a Pupuku, a Meru-meru i te hoa rākau. Ka mamaka, ka mamaka te ara tātaki o Veri Arapi a Hau Aukē, a Titeki-teki Iŋa Haŋa ē, Ure Manu 'Au-'au a te ahi o Manavai Parera ē. Ka ririva, ka uru roa a Te Ataraŋa, Veri Piki-piki Miro, 'o Hiva ē, 'o Hiva 'o Pane-kane-kane ē. Koro Rupa o te hare haka kata-kata, Keremea o te hare haka rura-rura. Ka iri aŋe rā ki Rano Kau ki te ŋā'atu māhami reŋa-reŋa. Ka oka aŋe hau koka te koro tea, 'ākava te ruruki. Ka hopu aŋe a Hira 'a Moko, te kovare a Uka 'Ai-'ai. Ka hī aŋe Papa Maro i te mata māhore, ka hī aŋe Hate-hate te kahi riva a Tumu a Hoi. Ka kake aŋe Haŋa Piko te puke riva a Ure Haro-haro 'i Mā'ea Haro Repo. Ka tau aŋe ruhi pū te rei roa a taŋi te ŋae-ŋae, ka taŋi te ŋae-ŋae a Iri Ŋae-ŋae ki tā rutu-rutu, turu reko-reko ki raro ki te rano. Mata'u i a ruŋa a te hihi ē, e rima rotu-rotu ki te hope ki te tumu. Kai pahika 'i Ana Pahika, kai tu'u aŋe rā, kai tu'u aŋe rā, ki o'e rake-rake a Iri Ŋae-ŋae, ki vai pike rā uri a Hei Para Aŋe te Hei Para Uhi. 'A'ati puha o Vaka Ta'e Mama, o Vai Na'areŋa, o Reŋa Reko-reko, e rua mōai a Hiti te Kio-kio, ko te tai ē a Hua Mahomea, ko te kō'iro a Mata Toki-toki, ko te kōreha a Viri-viri Ŋao. Ka hati te vave 'i Papa Hiro-hiro, ka ŋau te niuhi 'i Toka Mitiake, ka 'uri te vaka 'i te haka kāiŋa, ko ŋā kope a Ninihi, a Pupuku, a Meru-meru i te hoa rākau. Ka mamaka, ka mamaka te ara tātaki o Veri Arapi a Hau Aukē, a Titeki-teki Iŋa Haŋa ē, Ure Manu 'Au-'au a te ahi o Manavai Parera ē. Ka ririva, ka uru roa a Te Ataraŋa, Veri Piki-piki Miro, 'o Hiva ē, 'o Hiva 'o Pane-kane-kane ē. Ko haŋa 'ā a au mo māuru-uru ki tō'oku ma'ori hāpī, ko Nua Isabel Pakarati. E tahi hoŋi, e tahi hā'ī ki a koe, Nua ē. Māuru-uru, māua. Māuru-uru, Tiare. Fuerte el aplauso para Tiare. Māuru-uru. He rao mai te hora nei te uka hope'a o te 'a'ati nei o te kai-kai mo Heremeta. A ia ko Estefanía Pakarati Cofré. 'Iorana kōrua ta'ato'a. 'Īŋoa o te kai-kai nei a au ka uru atu ena, ko Ŋā Uka a Torio a Ho'īata. Te hā'aura'a o te kai-kai nei, e rua ŋā uka 'i te aro era o Rano Kau, e hahari 'ā i te rāua rau oho, e here-here 'ā i te rāua pukao. He kau, he oho ki te motu, e kokori 'ā a rāua, 'ai ka tu'u rō ki te ahu riki-riki, 'e ka tomo rō ki Hiva. Muy buenas noches, público presente. El nombre de este kai-kai es Ŋā Uka a Torio a Ho'īata. La explicación de este kai-kai consiste en dos doncellas que van por la ladera de Rano Kau, mientras van peinando y peinando sus cabellos en forma de pukao. Luego nadan hacia los motu y mientras van jugando llegan a Ahu Riki-riki para finalmente retornar a Hiva. 'I te hora nei he pāta'u-ta'u atu tā'aku kai-kai. 'I Hiva o te ŋā uka a Torio a Ho'iata e aha 'ana, e uru-uru pukao a taraŋi 'ana, e tomo-tomo pukao veri hiva 'ana. 'I te motu o te au, kau-kau o te au, hopu-hopu o te au, 'i tu'a o te au, 'i Ahu Riki-riki, haka hiŋa-hiŋa 'ana i te mōai. E ko haŋa, e ko vohu, e tito kē, kere mata pea ē ka ŋaro rō ki Hiva. 'I Hiva o te ŋā uka a Torio a Ho'iata e aha 'ana, e uru-uru pukao a taraŋi 'ana, e tomo-tomo pukao veri hiva 'ana. 'I te motu o te au, kau-kau o te au, hopu-hopu o te au, 'i tu'a o te au, 'i Ahu Riki-riki, haka hiŋa-hiŋa 'ana i te mōai. E ko haŋa, e ko vohu, e tito kē, kere mata pea ē ka ŋaro rō ki Hiva. Ko mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru ki a koe, Estefanía. Fuerte el aplauso. Cerramos con Estefanía la participación de los competidores para Heremeta. Continuando así con los participantes de Heilani. Tenemos a la primera participante de esta noche para los competidores de Heilani. Dejamos en este escenario a Tea Rapu Atán. Fuerte el aplauso para ella. 'Aroha nui te mau mahiŋo o te kāiŋa. Te 'īŋoa o tā'aku kai-kai nei ko Memea. Te ha'aura'a o tā'aku kai-kai nei he koro e rua, ko Hami Mea Tavake ka tahi, 'e ko Taŋata Tu'a o te 'Ōhiro te rua, e oro e oho 'ana ki te koro 'i raro i te haka rori Tavake. Muy buenas noches a todos ustedes. El nombre de mi kai-kai es ko Memea. La explicación de mi kai-kai consiste en dos clanes, uno de nombre Hami Mea Tavake y el otro de nombre Taŋata Tu'a o te 'Ōhiro, quienes se deslizan bajo las bandadas del pájaro Tavake. Me'e nei kōrua e u'i atu ena, me'e nei o te vāeŋa he uma o te tavake, me'e nei o te kao-kao he karā. Lo que ustedes pueden ver aquí, aquí en el centro se encuentra el pecho del pájaro Tavake y en sus costados se encuentran sus alas. 'I te hora nei, pāta'u-ta'u atu i tā'aku kai-kai. Ka pepe a Ure Motu Nui. Ka kai to koro pera, ka kai to koro pera, e toru aŋera, e toru aŋera, Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao, kai tu'u mai koe a Papa Rona, rake-rake va'e pau ē ki tā'aku pāpaku, he 'uha kuri, he papa kuri, 'uha mea 'iti-'iti to te hātau. He nau-nau nō tā puku nau-nau, he 'ōroŋo rō tā 'ōroŋo rō. He retu nō tā tū hatu reŋa, he tahoŋa nō tā puku tahoŋa, he kia-kia nō tā puku kia-kia. To koro vaka tere ko haho ko vai vaka, to koro paoa ma'u ko vai paoa-oa, to koro toa rei ko te ŋā 'atua huri reŋa, ka huhuti to koro hare moe ko raro ko te paeŋa, to koro papa hiki ka uŋa ko ruŋa ko Papa Rona, to koro manu ma'u ko te vai hopu manu, tanu a heke to'o ko haho ko koro heke, tanu he tuke tunu ko vai he tuke tuna, tanu a kūmara keri ko te pua huri reŋa, tanu a 'umu tā ko te ehu-ehu ko te kāpua-pua. Ka memea nō to koro Hami Mea Tavake 'i tu'a ē ka 'u'uri nō, to koro taŋata tu'a i te 'Ōhiro, rava taŋi nō māhaki te makohe, ka riti te hupe o te kukuru toua 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. Ka kai to koro pera, ka kai to koro pera, e toru aŋera, e toru aŋera, Motu Nui, Motu 'Iti, Motu Kao-kao, kai tu'u mai koe a Papa Rona, rake-rake va'e pau ē ki tā'aku pāpaku, he 'uha kuri, he papa kuri, 'uha mea 'iti-'iti to te hātau. He nau-nau nō tā puku nau-nau, he 'ōroŋo rō tā 'ōroŋo rō. He retu nō tā tū hatu reŋa, he tahoŋa nō tā puku tahoŋa, he kia-kia nō tā puku kia-kia. To koro vaka tere ko haho ko vai vaka, to koro paoa ma'u ko vai paoa-oa, to koro toa rei ko te ŋā 'atua huri reŋa, ka huhuti to koro hare moe ko raro ko te paeŋa, to koro papa hiki ka uŋa ko ruŋa ko Papa Rona, to koro manu ma'u ko te vai hopu manu, tanu a heke to'o ko haho ko koro heke, tanu he tuke tunu ko vai he tuke tuna, tanu a kūmara keri ko te pua huri reŋa, tanu a 'umu tā ko te ehu-ehu ko te kāpua-pua. Mao 'ā, māuru-uru. Māuru-uru ki a koe, Tea ē, 'o pāta'u-ta'u mai ta'a kai-kai. 'I te hora nei, he rao mai te rua uka ka 'a'ati mai ena mo Heilani. A ia ko Kimi Ora Hey Araki. 'Iorana kōrua. Te 'īŋoa o te kai-kai nei ko Tavake. Kai-kai nei i hāpī mai ai e māmātia Isabel Pakarati ararua ko māmātia María Otto. E haŋa au mo māuru-uru atu ki a rāua 'o te hāpī mai i te kai-kai nei mo eke au ki ruŋa i te ahu. Te ha'aura'a o te kai-kai nei he ŋoŋoro nui-nui e tahi e aŋa era 'i mu'a 'ā mo te manu era he Tavake 'i 'Ōroŋo. Buenas noches. El nombre del kai-kai que a continuación les daré a conocer es Tavake. Hace alusión a una ceremonia que se realizaba en el sector de Orongo, el cual buscaba homenajear tanto a hopu manu como también a una ave endémica llamada Tavake. He uru au, he haka hiti, 'e he pāta'u-ta'u i te kai-kai. Ka memea nō to koro Hami Mea Tavake 'i tu'a ē ka 'u'uri nō. To koro taŋata 'i tu'a i te 'Ōhiro, rava taŋi nō māhaki te makohe. Ka riti te hupe o te kukuru toua 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. Ka kai to koro pera e toru aŋera, Motu 'Iti, Motu Nui, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe Papa Rona rake-rake va'e pau ē. I tā'aku pāpaku he 'uha 'uri, ta papa 'uri, 'uha mea 'iti-'iti ta te hatauma, he nau-nau nō ta'a puku nau-nau, he 'ōroŋo nō ta'a 'ōroŋo-roŋo, he heretu nō ta'a tu'u hatu retu, he tahoŋa nō ta'a puku tahoŋa, he kia-kia nō ta'a puku kia-kia. To koro vaka tere ko haho ko vai vaka. To koro paoa ma'u ko vai paoa-oa. To koro toa rei ko te ŋā 'atua huri reŋa. Ka huhuti tō koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa ko ruŋa ko Paparona. Tō koro manu mau ko te vai hopu manu. Ta nua heke to'o ko haho ko koro heke, ta nua he tuke tunu ko vai he tuke tunu. Ta nua kuma rakeri ko te pua 'ami reŋa. Ta nua 'umu kā ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Ka memea nō tō koro hami mea, tavake 'i tu'a ē ka 'u'uri nō. Tō koro taŋata 'i tu'a i te 'ohiro, rava taŋi nō mahaki te makohe. Ka riti te hupe o te kukuru toua, 'eve pepe-pepe a Ure Motu Nui. E toru aŋera, Motu Iti, Motu Nui, Motu Kao-kao. Kai tu'u mai koe Paparona rake-rake va'e pau ē. I tā'aku pāpaku he 'uha 'uri, ta papa 'uri, 'uha mea 'iti-'iti ta te hatauma, he nau-nau nō ta'a puku nau-nau, he 'ōroŋo nō ta'a 'ōroŋo-roŋo, he heretu nō ta'a tu'u hatu retu, he tahoŋa nō ta'a puku tahoŋa, he kia-kia nō ta'a puku kia-kia. Tō koro vaka tere ko haho ko vai vaka. Tō koro paoa mau ko vai paoa-oa. Tō koro toa rei ko te ŋā 'atua Huri Reŋa. Ka huhuti tō koro hare moe, ko raro ko te paeŋa. Tō koro papa hiki ka uŋa ko ruŋa ko Paparona. Tō koro manu mau ko te vai hopu manu. Ta nua heke to'o ko haho ko koro heke. Ta nua he tuke tunu ko vai he tuke tunu. Ta nua kuma rakeri ko te pua 'ami reŋa. Ta nua 'umu kā ko te ehu-ehu, ko te kāpua-pua. Māuru-uru. Kimi ē. Fuerte el aplauso para Kimi Ora. Māuru-uru, Kimi. Continuando con la tercera participante, para Heilani. Démosle un fuerte aplauso a Nani Tuki Pont. Vamos a darle unos minutos más a Nani para que pueda prepararse. Y vamos a continuar con la siguiente participante de esta noche. ¿A quién tenemos? Tenemos a Pō Mahina Hey Araki. Fuerte el aplauso para Pō Mahina. Pō nui kōrua ta'ato'a. 'Īŋoa o te kai-kai nei ka uru atu ena e au ko Hānua-nua-mea. Hā'aura'a o te kai-kai nei, he taŋi o te poki 'a Oho Vehi Nui i te toke e te aku-aku e rua ko Kava Aro 'e ko Kava Tu'a. 'E o te ma'u i a ia ki rote 'ana e tahi 'i Pōike. He haka hiti atu 'e he pāta'u-ta'u atu. Ka hao ē, ka hao Hānua-nua-mea, 'ava i tāua kura. Ka rere a Ure 'a Oho Vehi Iti ki haho ē. Nā Oho Vehi Nui, nā oti tō'oku matu'a. E roa mareŋo, e kai taŋata. Mo hatu ō'ou, e Ure, e te repa ē. Ka hao ē, ka hao Hānua-nua-mea, 'ava i tāua kura. Ka rere a Ure 'a Oho Vehi Iti ki haho ē. Nā Oho Vehi Nui, nā oti tō'oku matu'a. E roa mareŋo, e kai taŋata. Mo hatu ō'ou, e Ure, e te repa ē. El nombre de mi kai-kai es Hānua-nua-mea y relata la historia de un joven llamado Oho Vehi Iti. Este joven es raptado por dos espíritus llamados Kava Aro y Kava Tu'a y llevado hacia el sector de Pōike. Māuru-uru. Rotu-rotu pūai mai kōrua ki te ŋā uka nei, i rao mai nei 'aŋarīnā mo pāta'u-ta'u mai i te rāua kai-kai. Fuerte el aplauso, familia, para esta competencia y a cada una de sus participantes que se prepara y nos deja toda su energía en este escenario para ustedes. ¿Cómo están? Los veo preparados. ¿Para qué? Tenemos más show esta noche. Tenemos más espectáculo. No se muevan de sus asientos. Tenemos también la Expo Tāpati en toda la parte gastronómica, en toda la parte de artesanía. Acérquense, prueben la gastronomía que tenemos para ustedes esta noche y a lo largo de este festival. He rua 'a'ati o te pō nei. 'A'ati nei he kahu. He kahu aŋa hai pipi, hai rauhuru pipi o roto i te vaikava o te kāiŋa nehe-nehe nei o tātou o Rapa Nui. Pē ira 'ā, he haka take'a mai rāua 'i ruŋa i te ahu nei i te aŋa o te rāua kahu, 'a 'ai i aŋa, 'e pē hē i aŋa ai, i te 'īŋoa o te pipi rauhuru ka haka eke era ki ruŋa mo haka nehe-nehe, mo haka take'a mai ki a tātou pē nei ē: e rahi nō 'ā te aŋa mo 'ata haka paka o te haka tere haŋa o tātou o te tupuna i hāpī mai ai ki 'aŋarīnā. Tenemos a continuación la competencia de trajes típicos de pipi, de conchitas, para nuestras candidatas. Tenemos las bases de esta competencia. Cada candidata deberá modelar su traje en el escenario, en donde dispondrá de 15 minutos para describir cómo y de qué materiales o recursos se ha confeccionado su traje y las diferentes partes que compone su traje. Pueden estar acompañadas de un máximo de dos acompañantes durante toda su presentación, incluido el baile. Para esto, se permitirá que uno de los acompañantes sostenga la parte del traje o partes del traje, y que el segundo acompañante pueda acompañar a la candidata en su baile. Ka rao mai nei te ŋā uka nei mo haka take'a mai ki a tātou i te rāua kahu i aŋa ai hai pipi. He haka teka, he oho 'i ruŋa i te ahu nei o tātou o Haŋa Vare-Vare, he 'a'amu mai i te rāua kahu, 'e pē ira 'ā, he ai te vaha e tahi mo pāhono mai i te 'ui. 'E ki oti, he haka take'a mai i tō'ona 'ori hai kahu nehe-nehe nei ō'ona, he haka take'a mai nei ki a tātou ta'ato'a. Tenemos también los criterios de evaluación para esta competencia de traje típico de pipi. La presentación del traje, los elementos y recursos tradicionales utilizados en la confección del traje y diseño y estética, la creatividad, la armonía visual y la presentación del traje mismo. Te nūna'a hāito, jurados traje típico de pipi. Heiraŋi Tuki. Heiraŋi, diseñadora de vestuario y alta costura. Hija de artesana rapa nui, creció vinculada al trabajo manual, los saberes ancestrales y la transmisión cultural a través del hacer, lo que ha marcado profundamente su lenguaje creativo. Un fuerte aplauso para ella. Te rua vi'e ka hāito mai ena i te kahu aŋa hai pipi, Merahi Ito Solar. Proveniente de una familia históricamente vinculada al arte y la creación cultural rapa nui, ha presentado sus trabajos en la muestra de traje típico durante las Tāpati Rapa Nui 2024 y 2025, destacando por su profundo respeto por la tradición y el cuidado en cada detalle artesanal. Y nuestra tercera jurado para esta competencia de traje típico, tenemos a María Teresa Araki. María Teresa viene de una familia de artistas. Desde pequeña aprendió a cantar riu, 'utē, trabajar con todo tipo de trajes, comidas típicas y confección con todo tipo de materiales autóctonos. 'I te hora nei, hakarē a te ruŋa nei te uka ra'e o te pō nei ka 'a'ati mai ena, ka haka take'a mai ena i tō'ona kahu aŋa hai pipi. A ia ko Heremeta Teao Manutomatoma. Fuerte el aplauso para nuestra primera participante de esta competencia, Heremeta Teao Manutomatoma. 'Iorana kōrua ta'ato'a, ko au nei ko Heremeta. 'I 'aŋarīnā, a au he haka take'a atu, he hā'aura'a atu ki a kōrua ta'ato'a tō'oku kahu pipi. He ra'e tō'oku hei, ko aŋa hai pipi, hai pipi tea-tea, hai pure, hai mama, 'e ko haka nehe-nehe 'ā hai ŋaoho. Tō'oku ma'u ko aŋa hai mama, ko haka nehe-nehe 'ā hai ŋaoho, 'e pē ira 'ā hai ivi maŋō. He oho mai tō'oku kahu, ko aŋa hai pipi tea-tea, 'e ko haka nehe-nehe 'ā hai ŋaoho, hai pure, hai niho-niho. 'I te hora nei tō'oku nua, ko aŋa hai pipi tea-tea, ko haka nehe-nehe 'ā hai ŋaoho. Tō'oku kahu e hā'aura'a rō 'ā i te mahiŋo ta'ato'a e tere ena a roto i te vaikava. Māuru-uru. Māuru-uru ki a Heremeta i haka take'a mai nei tō'ona kahu nehe-nehe nei i aŋa nei hai pipi. Mātou he haka hāhine atu ki a koe mo to'o ō'ou i ta'a 'ui e rua, 'ina mau kai 'ite he aha te 'ui nei. Koe tako'a kai 'ite, 'i te hora nei tātou ta'ato'a ka 'ite nei, mo pāhono mai ō'ou. En este momento, Heremeta debe escoger dos preguntas aleatorias y contestarlas en rapa nui y en español. Te 'ui ra'e mā Heremeta 'i te pō nei. Ka kī mai koe e rima 'īŋoa o te ahu o Rapa Nui, 'e 'i kona hē rāua. Here, nombre al menos cinco nombres de ahu junto con su ubicación. Ahu Toŋariki, Ahu Ruŋa, Ahu Nau-Nau, 'i te pā'iŋa era o Tu'u Pāhotu, o Hotu 'Iti, Ahu Vai 'Uri, Ahu Tāhai, Ahu Vai 'Uri, Ahu Tāhai, 'i te pā'iŋa nei o te Miru. Māuru-uru, Heremeta. Te rua 'ui mā'au i te pō nei. ¿He aha te hā'aura'a o te roa nei he Rapa Nui koe? Here. Ki tō'oku mana'u. ¿Qué significa para ti ser Rapa Nui? Kai 'ite au pē hē ana hā'aura'a ki a kōrua ta'ato'a. Tō'oku haŋa ki te me'e nei, he au he Rapa Nui, he haŋa rahi a au ki te me'e nei, he me'e hauha'a mō'oku porque he me'e, pē hē ana kī. He me'e nehe-nehe mō'oku, he me'e nehe-nehe. 'O ira he me'e hauha'a mō'oku. Māuru-uru, māuru-uru, Heremeta, ta'a pāhono. Muchas gracias, Here. Linda respuesta. 'I te hora nei te uka nehe-nehe nei he 'ori mai ki a tātou ta'ato'a. Dejamos este escenario para que Here nos deleite con una pieza de danza. Ki a koe a au i teka-teka ai, he viri a au i turu ki roto i te hōhonu, i te rava haka mira-mira ō'ou. Pōuri rō, pōuri rō tō'u mahatu ena. He ko ha'uru riva-riva koe, he tavi-tavi rō tō'u mana'u ena, i te popohaŋa koe ka ara ena. Ki tō'oku ngutu, tō'oku ngutu hoŋi e ri a koe. Ki a koe nō, ki tō'u re'o a au i haka roŋo ai. He mana'u a au, he ti'a mau koe kī mai era. He ti'a ki a au, te mahana, te mahana ki te pō. I hope'a ai, he au tokerau koe. Ki a koe nō, ki tō'u re'o a au i haka roŋo ai. He mana'u a au, he ti'a mau koe kī mai era. He ti'a ki a au, te mahana, te mahana ki te pō. I hope'a ai, he au tokerau koe. Ki a koe a au i teka-teka ai, he viri a au i turu ki roto i te hōhonu, i te rava haka mira-mira ō'ou. Pōuri rō, pōuri rō tō'u mahatu ena. He ko ha'uru riva-riva koe. Ai, uŋa i te ma... He mau... He māuru-uru atu a au ki tō'oku māmātia ko Maria Oto, a ia ko aŋa tō'oku kahu pipi hai haŋa. Pō nui kōrua ta'ato'a. Māuru-uru ki a Heremeta ararua ki tō'ona hokorua i rao mai nei mo haka take'a mai, mo haka 'ite mai i tō'ona kahu aŋa nei hai pipi. Démosle un fuerte aplauso a Heremeta, a su acompañante y a su traje, por supuesto. Hermoso traje. He rao tako'a mai ki ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare te rua uka ka 'a'ati mai ena, ka haka take'a mai ena i tō'ona kahu aŋa hai pipi. A ia ko Heilani Hito Rapu. Dejamos en este escenario entonces a la siguiente participante de la competencia de traje típico de pipi, a Heilani Hito Rapu. Fuerte el aplauso para ella. Ko nui te mau pukuraŋa o te kāiŋa nei, haka 'ou. Ko au nei, ko Heilani Hito Rapu. 'I te pō nei, he haka take'a, 'e he rarama atu i te kahu pipi. Tō'oku kahu nei i aŋa ai hai pipi 'uri-'uri, hai pure, hai pipi ra'a-ra'a, e kau ena 'i ruŋa i te mā'ea. Mai ruŋa i tō'oku hei, 'ai ka vari tahi ki raro i tui ai pa he kupeŋa. 'I ruŋa i te kupeŋa nei e ai rō 'ā te pure. 'E i tarai ai te pure. Māuru-uru ki a Mā'eha León, ararua ko Noelia Durán Veri Veri, i aŋa mai ai te kahu nehe-nehe nei mō'oku. Hora nei, he haka hāhine atu mātou ki a koe, Heilani, mo tō'ou ta'a 'ui e rua. Te 'ui ra'e mā'au, Heilani, 'i te pō nei. ¿He aha te hā'aura'a o te riu? 'E pē ira, ¿he aha te hā'aura'a o te 'ūtē? Hei, ¿qué diferencia hay entre el riu y el 'ūtē? Te 'ūtē ko ha'amata ena hai e he raru, 'e i te riu, he hīmene mo taŋi, mo manava mate. Māuru-uru ta'a pāhono. Te rua 'ui o te pō nei. Ki tu'u mana'u ō'ou, 'i 'aŋarinā, te roa ena o te hare hāpī, ¿e hāpa'o rō 'ā, e haka pūai rō 'ā i te re'o rapa nui? Hei, ¿crees que el sistema educativo actual protege y fortalece la lengua rapa nui? E nā 'ā. E ai rō 'ā te rahi hare hāpī, e hāpī i te re'o rapa nui. E ai rō 'ā te Hōŋa'a Re'o, ko Hōŋa'a o te Mana, ko Lorenzo Baeza Vega. 'I te hora nei he hā'aura'a atu a au hai re'o tire. Bueno, hoy en día no todos los colegios se enseña el re'o rapa nui, pero tenemos el Hōŋa'a Re'o, que es la tía Niki, Vaitiare Tuki Rehinfo, el papá tío Temo, Hau Moana Hei, el Hōŋa'a o te Mana, ko Rodrigo Paoa, ko Lorenzo Baeza Vega, la mamá tía Bobo. Māua. Māuru-uru ki a Heilani 'o tā'ana pāhono. 'I te hora nei a ia he 'ori mai mo tātou ta'ato'a. Muchas gracias, Hei. Dejamos entonces este escenario para ti. Te taŋi-taŋi nei 'i roto i a au, te ta'ereka o te oko tahi, he hihi-hihi rahi o te mana'u ki a koe. Te mihi-mihi rahi o te matavai 'i roto i te manava e taŋi-taŋi nei. 'I ruŋa i te raŋi te he tu'u ki a koe. Topa mai. Ka rere koe, ka rere koe, a roto te raŋi ē, a roto te raŋi ē, he tiaki rō atu a au. ¡'Iorana, māuru-uru! Māuru-uru, Heilani. Muchas gracias, Heilani, y a sus acompañantes. Por supuesto, también a las diseñadoras y creadoras de su hermoso traje. Un fuerte aplauso para esta competencia que cerramos. ¿Cómo están, querido público? ¿Todavía están por ahí? ¿Seguimos bailando? ¿Nos vamos a levantar o no? Ya, ahí sí. Queremos continuar. Vamos a continuar en este momento con la siguiente competencia de esta noche: los conjuntos de baile en categoría jóvenes. Esta presentación representa el puente vivo entre la infancia y la adultez, donde nuestros jóvenes comienzan a asumir con orgullo la responsabilidad de portar nuestra cultura rapa nui. Así es, ellos transforman el aprendizaje recibido desde niños en fuerza, identidad y conciencia, expresando a través de la danza el despertar de su rol dentro de la comunidad. Cada movimiento refleja disciplina, pasión y el deseo profundo de honrar a quienes les enseñaron el camino. 'O ira he māuru-uru atu ki te ŋā koro ena, ki kuā nua e noho mai ena, ki te mau hua'ai e hā'ū'ū mai ena mo hāpī ki tātou ŋā poki, ki te taure'a-re'a, 'e pē ira ki te nu'u 'āpī, i tātou 'ori, i te hīmene, 'e i te rauhuru haka tere haŋa o tātou pa he huru rapa nui. He haka ara o te tupuna. 'O ira e kī nei 'i ruŋa i te ahu nei, e ora nō 'ā, māuru-uru ki te aŋa ta'ato'a nei e haka take'a e oho mai nei i te ŋā mahana nei o te Tāpati Rapa Nui. Tenemos las bases para esta competencia. Se presentará un cuerpo de bailarines acompañado por un grupo de músicos e instrumentistas. El grupo deberá interpretar tres temas. ¿He aha te roa ena ka hāito ena? Criterios de evaluación. Creación y ejecución musical. Coreografía. Coordinación grupal. Interpretación de las canciones. Pronunciación correcta del idioma rapa nui. Interacción con el público. Mo ira kōrua mo hā'ū'ū mai ki a rāua, 'ata haka haŋu mo haka pūai i te rāua 'ori ka rava'a mai nei ki ruŋa i te ahu nei. Tenemos a nuestros jurados de esta noche para esta linda competencia. Primer jurado, Raquel Roe. Raquel es una destacada bailarina rapa nui, reconocida por su compromiso con la difusión y la proyección del arte y la danza de nuestro pueblo. A lo largo de su trayectoria ha representado a Rapa Nui en diversos festivales del Pacífico, llevando nuestra cultura a escenarios internacionales y fortaleciendo los lazos culturales con otros pueblos oceánicos. Un fuerte aplauso para ella. Tenemos a Clemente Paté. Clemente inició su trayectoria musical en el grupo Tararaina, continuando su formación en los conjuntos Taina Vaikava y Raŋi Moana, donde fortaleció su compromiso con la tradición rapa nui bajo la mentoría de Papa Kiko. Posteriormente ingresó a la banda Topa Taŋi, con la que grabó su primer CD y realizó giras internacionales. Actualmente sigue siendo parte activa de esta agrupación, contribuyendo a la difusión y proyección de la música rapa nui. Fuerte el aplauso para Clemente. Y también queremos saludar a Víctor Ika, jurado de esta noche, artista y gestor cultural rapa nui, vinculado desde temprana edad a la danza, a la música y a las ceremonias ancestrales de Rapa Nui. Ha integrado la mayoría de los conjuntos folclóricos de Rapa Nui, participando en presentaciones locales e internacionales. Rotu-rotu pūai mai kōrua ki a ia. Victoria Tepano, gestora patrimonial y cultural, autora intelectual del magno evento de Tomo Haŋa o te Ariki. Fue directora del área tradicional de la Escuela de Música Toki, cultora de las tradiciones a través de los establecimientos educacionales. Rotu-rotu pūai mai kōrua ki a ia. Marisol Araki, diseñadora, artesana, cantautora, bailarina y educadora tradicional. Su trayectoria artística inicia en el Ballet Cultural Kari Kari, donde aporta desde la música y la danza. Rotu-rotu pūai mai kōrua ki a ia. Finalmente tenemos a Antonio Atán, destacado gestor cultural y director del Ballet Cultural Puku Raŋi Tea. Bajo su dirección, ha formado a niños, niñas y jóvenes en la preservación, proyección y valoración de nuestra cultura, fomentando su desarrollo en el ámbito musical y artístico. Fuerte el aplauso para él también. Y ahora, Tomás, lo esperado esta noche. Tendremos en este escenario 'A'ati Conjuntos, Taŋa 'Āpī, categoría jóvenes. Pūai te rotu-rotu mo te nūna'a 'ori mo Heremeta Teao Manutomatoma. Dejamos en este escenario al conjunto de danza para Heremeta Teao Manutomatoma. Fuerte el aplauso. Aroha nui, te mahiŋo o te kāiŋa. Hey! Au i te nei-nei o tō'oku kāiŋa, i vāeŋa ki ŋā o te moana ē. He motu taku era ē, te ariki o te pito o te henua ē. Au i te nei-nei o tō'oku kāiŋa, i vāeŋa ki ŋā o te moana ē. Ai, ai, ai. I te ahi-ahi a au i tiaki mai, kai tu'u atu koe mātou ē. Ko te arohi koe i tātaki-taki mai ai, ai. Ko te arohi koe i tātaki-taki mai ai, ai. Ko te aha ē ko te nehe-nehe o te 'ori. Démosle un fuerte, un caluroso aplauso al conjunto de baile categoría juventud para Heremeta. ¿No se escucha todavía? Por ahí sí, nos queda un poco de espectáculo. Pero antes, quisiéramos enviar un especial y cariñoso saludo a Hei Raŋi, a Hei Tiare Tuki, ganadora de la competencia de confección de corona de flores, que nos apoya en esta noche para la corona mía y para el arreglo de Kava. Un fuerte aplauso para ello. Māuru-uru. Māuru-uru ki a Hei Tiare Tuki i mahia mai ai i te tiara nehe-nehe nei au ma'u atu ena, 'e pē ira i te hei tiare nei o Tomi. Vamos a ir con algunos resultados de competencias que hemos cursado a lo largo de los días. Tenemos el cómputo final de la competencia de tango. Con el quinto lugar, Abigail Alarcón y Víctor Haoa para Heilani. En el cuarto lugar, Maherenga Ika y Elizabeth Roe para Heremeta. En el tercer lugar, a Julio Durán y Maeha León para Heilani. En el segundo lugar, en la competencia de tango, tenemos a Basilio Tapia y Tauhere Tuki para Heremeta. Y en el primer lugar, para la competencia de tango, tenemos a Vaimiti Peña y Joseph Schmidt Rapu para Heilani. Fuerte el aplauso para todos los participantes de esa competencia. Y continuando con los cómputos de esta noche, 'Upa-'upa Ŋutu. Tercer lugar, Emilio Manutomatoma, representando a Heremeta. Segundo lugar, Juan Pascual Paoa Rapu, por Heilani. Y tenemos primer lugar, Lin Rapu Tuki, representando a Heilani. Fuerte el aplauso para ellos. Y continuando con los cómputos de esta noche, tenemos competencia Tiŋi-tiŋi Mahute infantil. Cuarto lugar, Tamahine Tuki por Heremeta. Alondra Riquelme, también participando por Heremeta. Y segundo lugar, Marae Pate Tuki, representando a Heilani. Y en primer lugar tenemos a Raea Rapu Pont, también por Heilani. Tenemos también en la competencia de Tiŋi-tiŋi Mahute en categoría juvenil, con el cuarto lugar, Veramo Tepano Cáceres para Heremeta. En el cuarto lugar, a Honu Iti Cisternas Teao para Heremeta. En el tercer lugar, Marari Tuki Ferrada para Heilani. En el segundo lugar, Unahi Pakarati Soto para Heilani. Y en el primer lugar, para la competencia de Tiŋi-tiŋi Mahute, categoría juvenil, Tekena Tepano, por Heilani. Fuerte el aplauso para ellos. Continuando con Tiŋi-tiŋi Mahute, categoría adultos. Cuarto lugar, Loti Tuki Huke, por Heremeta. Tercer lugar, Ma'eha León Durán por Heilani. Segundo lugar, Haukena Meia Ika por Heremeta. Y primer lugar, Haukena Pakomio Atán por Heremeta. Seguimos con el cómputo de Paru Mahute en categoría infantil. Con el quinto lugar, Moe Hiva Huke para Heremeta. Con el cuarto lugar, Diana Rapu Hey para Heremeta. Con un empate en el cuarto lugar, también tenemos a León Teao Pakomio para Heremeta. En el tercer lugar de la competencia de Paru Mahute en categoría infantil, To'oku Schneider Hito para Heilani. En el segundo lugar tenemos a Raraku Tepano Castro para Heilani. Y en el primer lugar para la competencia de Paru Mahute en categoría infantil, Rafaela Tepano Acuña para Heremeta. Un aplauso para los más pequeñitos que se atreven ahí con todas las ganas a participar, a competir. Y continuando con Paru Mahute, categoría juvenil. Tercer lugar, Kiva Manutomatoma por Heremeta. Segundo lugar, Aloha Lani Tepano por Heremeta. Y primer lugar, Hahave Tuki, representando a Heilani. Luego y también para la competencia de Paru Mahute en categoría adultos, tenemos en el tercer lugar a Mahatu Derrick Atán para Heremeta. Con un empate en el tercer lugar, tenemos también a Mahina Pakarati Trengove para Heilani. En el segundo lugar, Haumoana Hey Araki para Heilani. Y en el primer lugar, con un empate, tenemos a Alan Tepano Haoa y a Tauroa Aguilera Hey. Fuerte el aplauso para todos ellos. Pē ira, Tomi, rotu-rotu pūai mai kōrua ki te ŋā poki nei, ki te ŋā taŋa 'āpī nei i 'a'ati oho mai nei 'i te ŋā mahana ta'ato'a nei. ¿Pē hē kōrua? ¿Ko haŋa 'ā kōrua māta'ita'i i te 'ori? ¿'O ko te oho haŋa atu 'ā te ha'aura'a o te cómputo? He 'ori te me'e haŋa 'i te hora nei. Uno más. No, no nos aguantan. Queremos bailar ya. Ya. Hora nei, 'i ruŋa i te ahu nei o Haŋa Vare-vare, mo tātou ta'ato'a te nūna'a 'ori o te taŋa 'āpī mo Heilani Hito Rapu. Fuerte el aplauso para la próxima presentación del conjunto de baile categoría Juventus por Heilani. ¡'Iorana kōrua ta'ato'a! 'Iorana ta'ato'a. Māuru-uru. Māuru-uru kōrua ta'ato'a. Ko te aha e ko te nehe-nehe o te 'ori o te taŋa 'āpī, rotu-rotu pūai mai kōrua ta'ato'a. Por favor, familia, démosle un energético aplauso al conjunto de baile categoría Juventus por Heilani. Qué gran entrega nos dejan todos los participantes de esta Tapati en este escenario. Y todos los que nos acompañan en cada noche, agradecemos su participación y esperamos que tengan un hermoso retorno a sus hogares. Pero además, queremos saludar especialmente a nuestro auspiciador de esta noche, ENAP, y dejarlos cordialmente invitados para mañana. El día de mañana tenemos un día libre de actividades durante la jornada diurna, para luego continuar, ¿con qué, Kava? Con actividades aquí en Haŋa Vare-vare, desde las 21 horas. Presentación artística, Yoyo Tuki. Tendremos también 'a'ati hīmene 'āpī, canto inédito uka y adultos. Desfile kahu mahute uka. Y finalmente cerraremos con competencia de riu, canto ancestral. Así es, y antes de despedirnos, recordarles que tenemos en esta Tapati puntos limpios, ya que volvemos a casa. No olviden separar correctamente sus residuos, reciclar, que es tan importante para nosotros, para Rapa Nui. Māuru-uru kōrua ta'ato'a i rava mai ena i te pō nei ki Haŋa Rina, ka oho riva-riva, 'ātā 'apō, 'iorana ta'ato'a. Que tengan un excelente retorno a casa, familia. Muy buenas noches y māuru-uru.